Aya kiya Tagalog a strawberry na santol. Eh, siya toka. Di ram sa ikato, narimok siya. Maya. Na, saya kokor. Dugo, di. Ino ba nga raktis ako? Ino bo so manga ragi ko ini, ino makamasmas tiri ka kokor. Ba ko kuan? Ragi. Na ba, na dapat na mataw kano komokor. Kati ami ka ba di sa di, na. Galebek ka na na mama. Galebek ba mama, mama, iyan. Aya maana di tero na dapat na mapapraktis kano sa kakokor. Mataw ako na galebek ka na. Way, ba kataw nga mataw ka. Aw? Aya ko di tero, o, na di kataw nga da kami. Di kini kataw na ba mataw mangokor. Mataw a. Daki. Ati mataw mo par. Daki. Ati ba ka mataw mokor na ino nga di tero e. Iyo ko. O, to ba, daki. Kami na ka mataw di ka mataw mokor. Bo ka mataw den a, agad mangokor. Mataw ako mapar, mataw ako komokor. Way ba na, kay sisi sa, ga na tip kokor ako, pansi. Ana, ino di kor ka di tero na, di kano di pamagana di komokor. Kaba di sa di na, na sisita sa walay. Oy, bo. Ati do ka sa walay na sakn i kokor. Iran bo sisita sa walay na sakn i komiyo, ska i kokor. Sakn i mailay ba kami a kapangokor. Awi ba, kasosorong na ako, eh, gila da ka sa walay. Bota di makatipi, ba komiilay, ba ka komiyokor sa niyog. Langon sa ka. Aya maana di ko di tero na, may kada ka. Ay, di ba masan? Berat na daw ko sa walay, na da pn a light. Ay, di pamasan. Eh, kaya ba? Miyalampaw-lampawi ka dn a manosiya. O kalalampawi, sana tingnan lang di pan-transfer. YouTube. Antonaa, miyapasad dn. Ako si pangaon. Ah. Pasad ka ti, tamasa lagas na nakokoron ko. Anda doon mo, sip? Andi doon mo, sip, ila nga. Si Osip-Osipan. Adi pen. Lampawi. Akili. Ata. Gipsi, mana nakokoran o san. Ya, pacho pala ka. Miyapasad. Ini boleh main lebang abi. Singa ramanin na na yun. Pasad din, tetap kelo. Ngkate, kata masalah, guys, na miyakokor, so tiswal lagi, ya, mameken. Miyakariga. Na miyapasad. Iya, betul. Nagata nga. Kenapa nagata nga? Ati sa kami. Kemela nga. Sa kami komiyokor na, sa kami nigata on, ato na, na rin niya. Simbayang nga. Tataw ko simbayang nga na, na tapi kaya kakemela on, na singarampoy, kemela, kaya mamekeng nga. Ti kiyokor ka na, kemela. Ati miyangokor ka bo na. Okay na. Lubos-lubosin mo. Na, may awa na, sa lawag ya sa butiran. Ito na ikemela na. Ti mangokor na. Sira. Labo mana, madala darte mo ini. Sige ba sana, iya mga marami. Lutaan ka. Na, ano ka na? Baka pa na, baka pamaganad ko, baka kokor nga na pakigata ka no, na niyang gataan. Saka pre na, pamaganad ka komokor sa niyog. Ami ka mapangaroma ka na, ami ka bokolo so mama, miyakapangaroma ka na, di pen na, kaso ka kokor sa niyog na, doon tugidi. So, tiswal na. Ate, beta ka, tama na ki mga sugi sa. Ah? Ito na pala. Why? Atay ko. Aw. Pahan, miyataon ka? Ato na, pare, ba, pe, gilasa ko. Miyakasowa ka. Wa, na giyoto a giyangkai a sogi. Benda tao pa kontista, kontista, eh. Tuna. Tuna kontista. Ondo kontista, eh. Yung kabal sa. May, kaya ka sa kukul. Tuna kontista. Kontista. Tuna kontista. Betap kontista. Sa kaupar. Hindi, sana nga pala pagirala. Matigan yung mga ato. Ah, maraka. Sa mama yan, na piya sapolo a niyog na di kasi kansa. Tagalog a strawberry na santol. Eh, siya po ka. Di na pwede. Narimok siya. Matang man lang. Isa sa puro. Di na pwede siya katan, antonaa i, kuwan. Santola ki. Ito na, saan na kawagin santola? Ay, na, antonaa i Tagalog a santol? Hindi, kaya santol ago strawberry. Ay, na ki Mranaw.